ꓮꓽ ꓛꓵꓽ ꓢꓶ ꓧꓪ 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 ꓖꓳ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓙꓲꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓞꓲꓼ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽˍ ꓟ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓙꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ꓿ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓜꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓢꓰꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓱ ꓠꓴ ꓔꓪˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓮꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓮꓲ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓓꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓣꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗ ꓕ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗ ꓕ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓲ ꓣꓳ ꓢꓰꓼ ꓢꓰꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓢꓰꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗ ꓕ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓗꓪ ꓮꓲ ꓣꓳ ꓢꓰꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓽˍ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓮꓲ ꓣꓳ ꓢꓰꓼ ꓢꓰꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓢꓰꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓗ ꓕ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓹ ꓛꓲ ꓢꓰꓼ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓔꓱꓹ ꓛꓳ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓹ ꓛꓲ ꓢꓰꓼ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓽ ꓢꓰꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓲ ꓓꓲ ꓮꓳ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓐꓽˍ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓗ ꓕ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓢ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗ ꓕ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓲ ꓓꓲ ꓮꓳ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓽˍ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓢ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗ ꓕ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓲ ꓓꓲ ꓮꓳ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗ ꓕ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓢ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓙꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓯ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓡꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓯ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓽˍ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ Healthy Life Journey ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷ ꓐꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓞꓹ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿